Tsa'anagëts. Ey takxpëm tyu'uy. Ey takxpëm pyojy. Men ya. Ma ëts n'anmaja'an yawijxën. Jëts namajtsk. Naknojkxën natsojkën. Jëts nay'ejxën nayawyën wemp am. Jëts namyëxejkën. Tu'kxëëy majtskxëëy jay adom jujky'ajtën. Jam kyajtën. Jam kajkijkën. Jam tuknaxwiny pujtajkën. Jam taxondajkën. Adom jantsojkën. Juun jadëgojk nabyatkojmën. Juun jadëgojk natsyojkën. Yay mutsyk nagyondajkën. Yay mutsyk natsyokojën. Wa'ni naxwiny awdity. Jay ku adom natsyojkën. Juun jadëgojk nabyatkojmën. Juun jadëgom jadëgojk nakpe'tsën. Yat jën yo. Te'p adom nja'wyën. Anmaja'anotp. Men tsukxëgëts. Tokxpëm.